Сынтәа 90 шықәса ихыҵит аԥсуа литература арҿиараҿы злагала акыр иҳараку, ҳтәыла аҩнуҵҟа еиԥш уи анҭыҵгьы зыхьӡ неиҩхьоу Аԥсны жәлар рышәҟәыҩҩы Алықьса Ночиԥа Гогәуа. Алықьса Ночиԥа Гогәуа ииубилеитә мшаҽны Дырмит Гәлиа иҩны-амузеи ахыбраҿы еизеит ашәҟәыҩҩы аамҭак азы аус ицызуаз, ирҿиара иазҿлымҳау. Иахьа ҳара ҳзыҳәан имилаҭтә ныҳәоуп. Дырмит Гәлиа имшира, нас, аԥсуа жәлар зегьы имилаҭтә ныҳәоуп ҳәа иҳаԥхьаӡозар, аԥсуа жәлар зегьы рзыҳәан, Алықьса Гогәуа имшира ҳара аԥсуа литература, аԥсуа профессионалтә литература аҩаӡара ҳазхәыцуазар, ҭыԥс иааннакыло, адунеи аҿы ҭыԥс иааннакыло атәы ҳҳәозар, иахьа ҳара ҳзыҳәан ари ашәҟәыҩҩы дуӡӡа имшира милаҭтә ныҳәоуп. Аамҭак иҳацану аклассик, уи ус имариаӡам, уи усгьы шамахамзар иҟалаӡом. Аклассик, зыԥсы ҭоу аклассик аамҭак иҳацану имшира иаргьы далархәны нас имҩаԥаҳгартә, иазгәаҳҭартә еиԥш аҭагылазаашьа ахьҳауз сара даара насыԥ дууп ҳәа исыԥхьаӡоит. Ҳалацәажәар ҳҭахуп аамҭак иҳацану ҳаклассик ирҿиамҭа. Ҳалацәажәарц ҳҭахуп иара инысымҩагьы. Иаҳгәалаҳаршәарц ҳҭахуп ҳара раԥхьаӡа акәны абри ҳхы-ҳгәаҟынӡа инеины, ҳаԥсҭазаара, иуҳәар ҟалоит, сара хаҭала сааугозар, ҳаԥсҭазаара зыԥсахыз шәымҭақәак иара ирҿиара иадҳәалоуп. Ус иҟоу зегьы рзын иҟоуп, зегьы рзы ирацәоуп, еиҳарак аиҳабацәа ашәҟәыҩҩцәа рҿы. Акультуреи аҵарадырреи рганахьала Аԥсны Ахада иабжьгаҩ Нугзар Логәуа ахәылԥаз аҿы даԥхьеит ҳтәыла ахада иҟаиҵаз адныҳәалара. Ҳаҭыр зқәу Алықьса Ночи-иԥа, гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит шәиубилеитә рыцхә. Шәара аԥсуа литературеи аԥсуа бызшәеи рырҿиараҟны злагамҭа ахә ашьара уадаҩу, еицырдыруа милаҭ шәҟәыҩҩы дууп. Аԥсуа жәлар рзы доуҳатә мазараны иҟоу шәара шәлитературатә рҿиамҭақәа философиатә ҵакыла еибыҭоуп, иҵаулоу, аԥсҭазааратә ҵакы змоу апроблемақәа цәырыргоит. Ҳаҭыр зқәу Алықьса Ночи-иԥа, шәара шәыԥсҭазааратәи шәырҿиаратәи мҩа ҳажәлар рзы еиҳа иуадаҩыз аамҭақәа раан иаашәырԥшуаз атәылауаҩратә позициа, уи ацәхьамҵра иабзоураны, ахаан ҳажәлар рыбзиабареи раҳаҭырқәҵареи шәаԥсаны, шәаԥсан, хьӡи-ԥшеи шәыгымзаап ҳтәыла аҩныҵҟа еиԥш уи анҭыҵгьы. Акыр иаҳзаԥсоу Алықьса Ночи-иԥа, абри аҭагылазаашьа бзиа схы иархәаны, гәыкала ишәзеиӷьасшьар сҭахуп агәабзиара, арҿиаратә гәазыҳәара, ахира ацны. Ҳаҭырла, Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа. Абраҟа нас абри адныҳәалара инацҵаны ҳамҭа хәыҷыкгьы ыҟоуп, убри ашәҭқәа нацҵаны абра иагәылоуп, нас абри мааҭқәак абра иҟоуп, гәык-ԥсыкала иҳазидныҳәалаханы, Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада имшала. Иара убас уи ицәажәараҿы дазааҭгылеит Алықьса Гогәуа ихаҭара закәу. Убри даара ауаҩы деигәырӷьартә иҟоуп, ара итәоуп ҳашәҟәыҩҩцәа ахаҭарақәа. Ара аԥхьа иқәгылаз Светлана Қәарсаиаԥҳа ишылҳәоз еиԥш, даара ҳгәы ҳзырхьуагьы ыҟоуп, избанзар ирацәаҩны ҳашәҟәыҩҩцәа дуқәа иҳаԥхаз ыҟоуп абарҭ аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рыбжьара. Анцәа иџьшьоуп иахьа ҳара убри аҩыза алшара ахьҳауз, Алықьса Гогәуа 90 шықәса ахыҵра ахьазгәаҳҭо, 100 шықәса азгәаҳҭо, иара иԥсы ҭаны дҳалагылан Анцәа иҟаиҵааит аԥхьаҟа, агәабзиара дуқәа изеиӷьаҳшьо. Саргьы зны абарҭ аҿарацәа итәоу реиԥш сыҷкәынӡан абра Аҟәа асахьаҭыхратә ҵараиурҭа санҭаз ыҟан аамҭала, убысҟан Аԥсны еиҵагылаз аинтеллигенциа ираԥхьагылоз есымшагьы аԥсуа шәҟәыҩҩцәа ракәын. Абри амилаҭ гәыбылра, амилаҭ культура зегьы амца ахьеиқәыз ахәышҭаарақәа ҳаман. Убырҭ ахәышҭаарақәа ируакын Алықьса Гогәуа аредакциа хадара ззиуаз «Амцабз» ажурнал аҟны. Ари ахәыҷтәы журналын, аха убриаҟара аҵакы ҭбаан, иахьагьы иҭбаауп уи, ҳәарас иаҭахузеи, аха ас еиԥш иҟоу ашәҟәыҩҩы инапаҿы ианыҟала ари зегьы иаҳныруан, ашкол ҳанҭаазгьы уи ашьҭахьгьы. Ауаҩы иара ихатәы баҩхатәра инаҷыдангьы, иара играждан позициа ӷәӷәаны есымша ианааникыло, уи еиҳагьы имҽхак арҭбаауеит. Убыс иҟоу дреиуоуп Алықьса Гогәуа, иахьа зымшира азгәаҳҭо. Ашьҭахь амилаҭ қәԥара, амилаҭ еиҿагылара иҵегьы аҽарӷәӷәо ианалага аамҭа азыҳәан, ижәдыруеит, аԥсуа милаҭ ринтеллигенциа аӡәгьы иҽхьеимкӡеит, зегь раԥхьа игылақәоз, раԥхьа иҩызцәагьы иаргьы еиҭа иаагылоит. Иара абри, ҳара есымша аҭоурых аҿы иазгәаҳҭо аидгылара ҳәа ҳазҿу, убри зегьы зыбзоуроу, ираԥхьагылақәоу дыруаӡәкуп иаргьы, раԥхьаӡакны иаргьы напхгара иҭоит аамҭак азыҳәан. Абаҩхатәра злоу ашәҟәыҩҩы ижәлар рхьаа еснагь ихьаан, ргәырӷьарагьы игәырӷьаран. Амилаҭ хақәиҭратә қәԥара еснагь далагылан. Алықьса Гогәуа дыруаӡәкуп Аԥсны Жәлар рфорум аидгылара аиҿкааҩцәа, раԥхьатәи напхгаҩысгьы дыҟан, СССР жәлар рдепутатс далырххьан. Алықьса Ноча-иԥа ирҿиара амҩа уананԥшыло, даараӡа имариаӡам ус хыхь-хыхьла амԥшылара, избанзар уи акыр иҭбаауп, акыр иҵаулоуп, акыр ихараны иалагоит, ихараны ицоит аԥхьа. Алықьса Ноча-иԥа дагьбызшәаҭҵааҩуп, апрозаик раԥхьа инаргыланы, дагьфольклориступ, дагьфилософуп, дагьбызшәадырҩуп, зегь рыла, апублицистика атәы ҳҳәома, дахьурхалакгьы, ирҿиара аганқәа зегьы, ҳара зегьы ҳзыҳәан иҿырԥшыганы, ҳажәлар рзы иҿырԥшыганы, аԥсуа ԥхьаҩ изы еснагь иҿырԥшыганы абас иҟазаауеит. Убри аҩыза илиршеит, убриаҟара дахьӡеит, ишықәсқәа, ирҿиара ашықәсқәа ирылагӡаны. Аԥсуа идоуҳа, аԥсуа идеологиа ҳәа акрыҟазар, гәыцәс иамаз, изырҿиоз, амҩа зылзхоз. Алықьса Ноча-иԥа иԥсҭазаара еилкаауп, дышәҟәыҩҩуп аԥхьаӡа иргыланы, иажәабжьқәа, иповестқәа, ироманқәа, ипублицистика, еиҭагамҭақәа, аха убри зегьы инаҷыданы иԥсҭазаара аганқәа зегьы уанрыхәаԥшуа, ус баша дтәаны ашәҟәы зыҩуаз, аҩымҭақәа ԥызҵоз дреиуаӡам. Иԥсҭазаара зегьы, ҳажәлар, 20-тәи ашәышықәса зегьы знысыз амҩа ижәдыруеит, қәԥаран, иара изыҳәангьы қәԥаран. Избанзар, убри зегьы, ҳажәлар рықәԥара, рмилаҭ хақәиҭратә қәԥара, еснагь аилашыкьымҭаҿы еснагь агәҭаны дгылан. Ара ирҳәеит, ашәҟәыҩҩцәа еснагь аԥыжәара ааныркылон ҳдоуҳатә культура аҟны ҳәа. Убыс аамҭа аныҟала, Аԥсны Жәлар рфорум аиҿкаароума, иара анапхгара аналырхуаз, иара иоуп аԥхьаӡа рфорум анапхгара знапы ианырҵаз. Уа иқәлацәа ивагылан, аиҵбацәа ивагылан, аиҵбацәа рахьтә иахьа ихатәрақәа ара иҳалатәоуп. Абри зегьы иага аамҭа царгьы, ҳашколқәа рҿоума, реиҳау аҵараиурҭақәа рҟноума, иахьакәзаалакгьы аԥсуа даԥсыуаны даанхарц азы, ахеиқәырхаразы, ахатәы бызшәа еиқәырхаразы, ҳара милаҭҵас, етносҵас ахеиқәырхаразы, ҳәарада, Алықьса Ноча-иԥа ирҿиара еиԥш иҟоу идыруазароуп, иҩымҭақәа идыруазароуп, урҭ ирыҵоу адоуҳа, аидара изҵоу уи ԥхьаҟа ҳарԥшуеит, ҳәарада, зегьы. Ашәҟәыҩҩы иажәабжьқәеи иповестқәеи ироманқәеи ашколқәа рҿеиԥш иреиҳау аҵараиурҭақәа рҿы ирхысуеит, ирҿиамҭақәа рыла ирааӡоит еиҵагылоу абиԥара. Аԥсуа бызшәа иамоу алшарақәеи, аҟәышреи, абеиареи баҩхатәрала изылшаны, аԥхьаҩцәа ирылаҵаны аԥсуа жәлар шьҭызхыз, анҭыҵгьы философиатә хшыҩҵакла ихәыцуа жәлар дуны ҳзырызгаз иоуп. Сара издыруеит, Москва ҩынтә-хынтә ашәҟәыҩҩцәа Реидгыла аҟны ҳаицын ҳәа сыҟоуп, сымҩашьозар, ну, у вас великий писатель, мыслитель, философ ҳәа абасҟак иагәылаланы ианырҳәоз, уи нас иҩымҭақәа зегьы рыздырӡом, аурысшәа иахьеиҭагоуп, сара схы-сжьы гылон, анцәа иџьшьоуп, ус еиԥш аԥсуаа ҳара-ҳара ҳаибарҽхәо акәымкәа, анҭыҵ ус еиԥш зҳәоу, Алықьса Гогәуа иҩымҭақәа здыруа ҳамоуп ҳәа. Иҵабыргны уажәы ара ахәыҷқәа тәоуп, астудентцәа тәоуп, амни иԥхьан шәцо шәаауа, зегьы ҳҳәоит, иаҳҳәап, Алықьса Гогәуа иҩымҭа уадаҩуп, ицәгьоуп ҳәа. Сара ашкол санҭаз, зегьы дырҽхәон азы исҵар сҭахын. Аха иҳәоуқәа ахы инаркны аҵыхәанӡа аанслеиаанӡа, ани, иара дҟәышми, ддырми, хараԥшҩыми азыҳәа, аҵыхәа аанслеиаанӡа исхашҭуан, ҵакыс имаз, сеиҭазыгьежьуан, аха аҵыс еиԥш сыхшыҩ хәыҷын, нас макьана исзымҳацыз. Аха ами, иеиҿартәышьа нас ашкол аҟны акружокқәа ҳаман. Аҩны аԥсышәа цқьала ҳцәажәон. Хәыҷык сызҳауа саналага, ииҳәарц ииҭахыз еилыскаауа, ушьҭа сыхшыҩ азцартә еиԥш саныҟала, аиаша сҳәап, Алықьса Гогәуа ивасыргыло шәҟәыҩҩык, хәыцҩык, гьама зманы, абри уҳәарц иуҭаху угәы иҭҳәааны, убриаҟара аҟынӡа бызшәаласла ииҳәо, ссируп. Асахьаркыратә литература иара ахатә ԥҟарақәа амоуп, аԥҟарақәа дрықәныҟәоит, аха ани ахәышҭаара аҟны ирҳәоит, ахьшьцәа ирҳәо, иаҳҳәап, аҽцәа ирҳәо, рызынтәык зегьы убраҟа иубоит иахашәшәо иара аҭыԥ аҭаны. Но, ибиографиа угәылалозар, иаҩнаҭаҟын, забызшәа бзиаз, иахьа-уахеи жәлар мҩахыҵны, афольклор, жәлар рҳәамҭа ахьыҟаз, абри аӡыхь еиԥш ихьхьаҳәа ицо еиԥш, аԥсшәа уадарак амамкәа, хьаҳәа-ԥаҳәа амамкәа иахьыҟаз, иахьымҩахыҵуаз, иахьа-уахеи иаҳауаз, агарҭа имаӡамызт, хымԥада убасҟак илан, убасҟак дбеиан, аԥсуа литература даланагалт. Ҳажәлар рҭоурых иагәылго аамҭа иацу ауадаҩрақәа, рдоуҳа мырӡра, абызшәа аиқәырхашьа уҳәа, уи иочеркқәа, истатиақәа ихшыҩрҵагоуп, имҩақәҵагоуп. Алықьса Ноча-иԥа диааӡоит аԥхьаҩ. Уи анысҳәа, сгәанала, асахьаркыратә литература ишаԥхьатәу, ишеилкаатәу убри ибызшәа ҷыдарала еилаҳкаауеит. Избан акәзар, унадыххылан иузышьҭкааӡом. Асахьаркыратә литература, мамзаргьы иара аҩымҭа ахаҭа ашьшьыҳәа еихыршәшәаны, уазхәыцны, еиуеиԥшым асахьацәаарақәа, абарҭ абстракттә хәыцрақәа ирыҵоу рыҵумхкәа, аҩымҭа аидеиа ахаҭа узеилкааӡом. Иаҳҳәап, 2000 шықәсазы иаԥиҵаз иажәабжь «Амра аԥсы шҭаз» ҳгозар, ара философиатә хәыцрақәа рыла еибаркуп, сахьанҵала иҩычоуп, убырҭ рызегьы ицәажәоит. Иаҳҳәап, изықә захьӡыз иааигәоу афырхаҵа, Џьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз, ахьӡ-аԥша змоу уаҩуп, иԥсыжрала аҩымҭа ааиртуеит, аҩымҭа ахихуеит. Анышә данамырдо, даараӡа убри аҩыза асахьа ҭихуеит, угәы-уԥсы аҟынӡа инеиратәы. Амра шааиуа, «Амра аԥсы шҭазгьы» баша иахьӡимҵаӡеит, убри асахьацәаара ицәыригаз ала ҳара еилаҳкаауеит. Амра шааиуа, аԥсы макьана имҩахцәажәаӡацт, амра шааиуа иаангылоит абра абааш, абааш игылоу аханы. Избан, Алықьса Гогәуа иаҳҳәозар, абааш абра изалеигалеит. Абааш залеигалаз уиоуп, ари изыхцәажәараны иҟоу ауаҩы фырхаҵарала иҭахаз иоуп, абаашгьы иара символ рзызнауа убриоуп, зеиԥшла идкыланы уҳәозар. Алықьса Гогәуа иҩымҭақәа рыҟны араҟа иаҳԥылаӡом ҳарҭ ихыҭҳәаау ахаҿсахьа, иаҳԥылаӡом ихыҭҳәаау асиужет, арҭ рызегьы аԥсҭазаара аҟынтә иааигоу ахҭысқәа, ахаҿсахьақәа роуп. Иааигоу аԥҳәыс ианакәызаалакгьы иҩымҭақәа рыҟны ҳарҭ иаҳбаӡом аразҟы змоу, анасыԥ нагӡаны измоу лакәны, уи еснагь агәырҩа, аԥсҭазаара илықәнаҵо ахьанҭара, абарҭқәа рызегьы шаарԥшугьы, иҩымҭа анҵәамҭаҿы иара ишиҵасу еиԥш, аҵыхәтәаны иара иаҳирбоит инагӡаны, убри, абриаҟара аԥсҭазаара џьамыӷәа илықәнауаз, аџьабаа, агәырҩа зхызгаз аԥҳәыс аԥсҭазаара ахәышҭаара аиқәырхаҩын, аԥсҭазаара ԥхьаҟа изгоу аӡә лакәны дшаарԥшу. Зымҽхак ҭбаау, зырҿиара ҳараку, зҩымҭақәа ажәлар ирылаҵәахьоу аԥсуа шәҟәыҩҩы СССР ашәҟәыҩҩцәа реидгылахь дрыдыркылеит 1959 шықәсазы. Аԥсни Урыстәылеи рышәҟәыҩҩцәа реидгыла далоуп. Дырмит Гәлиа ихьӡ зху апремиа, «Ахьӡ-аԥша» аорден актәи аҩаӡара ианашьоуп. Алықьса Гогәуа иҩыза ашәҟәыҩҩы ҵаула, ашәҟәыҩҩы бзиа дызмоу ажәлар насыԥ рымоуп. Насыԥ рымоуп, избанзар, Алықьса Гогәуа иаԥиҵахьоу, ииҩхьоу ироманқәа, иповестқәа, иажәабжьқәа Аԥсны аҳәаа иҭыҵижьҭеи акыр ҵуеит. Иареи сареи абыржәы ааигәа ҳаиҿцәажәара ажурнал «Алашара» иануп, убра инарҭбааны убри зегь далацәажәоит, убри иҳәоит џьара аибашьра аԥхьа Москва иҟан ашәҟәҭыжьырҭа дуӡӡа «Радуга» ҳәа. Убри ашәҟәҭыжьырҭаҿы аиқәшаҳаҭра зыбжьазҵаз ашәҟәыҩҩи дареи иҩымҭақәа зегь, иаалукааша иҩымҭақәа зегьы бызшәак рыла иҭрыжьуан, иҳәеит. Иреиҳаӡоу абызшәақәа, адунеи абызшәақәа хәбызшәак рыла иҭрыжьуан, иҭыҵраны иҟан, аконтракт снапы аҵаҩхьан, даргьы иаҵарыҩхьан, иҳәеит. Зхысҳәаау, убас еиԥш аҭагылазаашьа уи цеит, аха зегь акоуп, иахьа ҳара Алықьса иҩымҭақәа, иҩымҭа дуӡӡақәа ҳнапы иакуп. Егьырҭ атәым бызшәақәа рахь реиҭагара, адунеи иардырра, иара дыӷәӷәанаҵы, иара илшонаҵы уи дзашьҭамлаӡеит, аха иахьа игылоу аҿар, хымԥада, абра аҵарауаа шәтәоуп, игылоу аҿар, хымԥада, иахәҭоуп, ашәҟәыҩҩцәа реидгылақәа, ҳара зегьы ҳахәҭоуп, Алықьса ицәаҳәак, иарбанзаалакгьы ицәаҳәак ҳцәыӡыр ҟалаӡом, избанзар ари дгениуп, ари иаҟароу аԥсуа прозаик ҳа ҳлитератураҿы дмиӡац, макьана даҳмоуӡац уи шьҭа, иаартны иаҳҳәароуп ҳацәыԥхамшьаӡакәа. Ус анакәха, ҳара зегьы-зегьы ҳахәҭоуп иҩымҭақәа рӡыргара, адунеи арбара, иара илшеит аҩра, уажәшьҭа иҭыжьлатәуп абызшәақәа зегьы-зегьы рыла. Иара бзиа иибо адунеи ашәҟәыҩҩы дуӡӡа Фолкнер абри иҳәеит, убриаҟара бзиа дызбоит, иҳәеит, ироманқәа, са сроман анызҩуаз срыԥхьаӡомызт раԥхьа, иҳәеит, исцәеиԥшхар ҳәа сшәон, иҳәеит, исцәеиԥшхар ҳәа сшәон, срыԥхьаӡом, иҩны саналга, сидеиақәа зегьы иҩны саналга, нас ауп, нас ауп иԥхьара саналага ҳәа. Алықьса Гәыгәуа ҳаԥсуа театр аҿы дыҟазароуп, ҳаԥсуа фильмқәа рҿы дыҟазароуп, ҳаԥсуа шәҟәҭыжьырҭаҿы макьана иҭимыжьыц рацәоуп. Абра иареи сареи ҳаиҿцәажәараҿы иҳәеит, шықәсқәак раԥхьа, иҳәеит, скабинет аҿы ишеилсыргоз сышәҟәқәа, иҳәеит, снапылаҩырақәа, иҳәеит, аҵыхәтәанынӡа иназымгацыз рацәак сыгмыз ароман, иҳәеит, ахҩыла акәыз џьысшьан, иҳәеит, икасыжьит, иҳәеит. Абри даара итрагедиа дууп, икасыжьит, иҳәеит, 4 шықәса аҩра саҿын, иҳәеит. Абас еиԥш иимкьыԥхьыц апиесақәа имоуп, атеатр азы изыҩхьан, иҳәеит, аибашьра ашьҭахь атеатр азы изыҩхьан, иҳәеит, знык ихызҩылааит, иҳәеит, ҩ-пиесак сымоуп, иҳәеит. Убас еиԥш ауп убырҭ зегьы. Убас уажәы амшынҵақәа, ажурнал «Алашараҿы» ҳазҿу амшынҵақәа, иареи ҳареи ҳаиқәшаҳаҭны, нас амшынҵақәа рҿы иаҳамкьыԥхьыз аҭыԥқәа ауп. Убарҭ аҭыԥқәа 15 шықәса, 20 шықәса, 50 шықәса нҵлак, хымԥада, убарҭ зегьы ирзыхынҳәны, уи ара абри иахьа ҳахьгылоу ахәышҭаараҿы инапылаҩырақәа зегьы абра ҳҵәахуеит. Абарҭ ирзыхынҳәны аҵарауаа, аҿарацәа, шәара ишәыхәҭоуп абарҭ зегьы рырхынҳәра. Избанзар, уа абри иара ииҩыз, иҭижьыз аҟара иҭыжьымырҭа иҟоуп. Иҭыжьымырҭа иҟоуп, убри зегьы уи уажәтәи аамҭазы иузҳәом, макьана иузкьыԥхьуам, аха ушьҭан хәы змаӡам акы акәны иҟалоит. Аиубилиар аамҭак азы аус ицызуаз иргәаладыршәон алахҿыхра зҵаз еиуеиԥшым ахҭысқәагьы. Кала шьҭа иқәрахь днеихьеит ҳәа анысԥхьаӡозгьы сгәалашәом, аха иахьа уи аамҭа саназхәыцуа, усҟан дқәыԥшын, абри бара ишыбҳәаз еиԥш, аҿарацәа иара иҟазшьа ус иҟан, ишырҳәо еиԥш, аду иҟан, ахәыҷы иҟан, ихы неиго аду иҿы ҳәа ирҳәо, уи зегьы-зегьы иашоуп, избанзар ус дыҟан иара, иара шәааицәажәар, убриаҟара дхаан, убриаҟара дгәыкын, егьа улахь еиқәызаргьы иаразнак улахҿыхӡа уааҟаиҵон акала. Уи иҟазшьагьы сымшагьы иԥшӡамызт, зны-зынла данымчызгьы ыҟан. Аиеи, уи усгьы иаҳауазаат, иара иаҳауеи сара есымша исҳәо, сара убра урҭ реиԥш аҭаацәара ԥшӡа кырынтә исҳәахьеит, убри иҭаацәара реиԥш иҟаз аҭаацәара ԥшӡа даара имаҷны, дара реизыҟазаашьа, Еҭери иареи реизыҟазаашьа амацара азыҳәан, улшозар, абаҩхатәра умазар, ароман уҩыртә иоуп. Зны-зынла нас арахь адәахьы усҟан, бара ибҳәеит, аамҭа иреиӷьыз аамҭан, иуадаҩын, аха агәыԥжәара узцәырызгоз ахҭысқәа рацәаны иҟамыз, урҭ ахҭысқәа рҟны ашьҭахь аҩны данааилак хәыҷык дааӷьшәа данаацәажәалак, нас Еҭери илҳәоз акы заҵәык, «О, Лиоша!» ҳәа анылҳәалак, зегьы-зегьы ааиқәтәон, зегьы-зегьы бзиан, зегьы-зегьы хаан. Убри лыҟамзаара иара даараӡа иныԥшит, даараӡа иныԥшит, аиашала сҳәап, уи ихәҭак лгазшәа убыс ауп иара убыс дшыҟанаҵаз. Убри ауп, дрыцҳасшьоит сара зны-зынла саннеиуагьы, убри ила ихызбаалоит абри Еҭери лыҟамзаара шиныԥшуа. Сара Алиоша, Алиоша иакәымкәа, иаҳбахьоу уаҩы нас, аӡәы иакәны дыҟазар, Кан сиҵашьыцны сыԥсыр ҟаларын, рҩыза бду дахьимоу. Аха Алиоша зегьы дыртәуп азыҳәан, Кан, дҳазхоит. Дҳазхоит, суҵашьыцӡом. Амала уара ула заҟа игәы дуу, заҟа бзиа уибо атәы уи аҳәара цәгьоуп. Иара ихәыҷқәа дшырзыҟаз, абри зегьы дшырзыҟаз еиԥш, ихәыҷқәагьы убыс акәын дшырзыҟаз. Урҭ данрацәажәоз, амра чкы ԥхаҵкы ссааҭ ҳәа аниҳәалак, сара сымша сихыччон. Ара, абри Аминагьы илоуҳәалар, уи Амина ҽаӡәуп илоуҳәаргьы, илыдылкылаӡом, иҳәон ари иан лзы. Вова, нас, Вова, ушԥаҟоу? Угәы бзиазааит, егьырҭ зегьы иуадаҩзаргьы, егьа иуадаҩзаргьы, иуадаҩымзаргьы ҵароуп, ԥышәоуп. Ауаҩы иԥсҭазаара аҟны зегьы иҭахуп, зынӡа уадырхаӡеит, иҳәеит. Иркутск саан, Иркутск саан, сагеит уахь. Аха убрыгь, убри Елҟан дшышьапхыцло уаҩ дахьзымхырҵеит ҳәа Дырмит иззиҳәо убри адгьылқәа рахьоуп. Зынӡа уадырхаӡеит, аха убрыгь ус акәзааит. Арра уанырга ургаҵәҟьеит, иҳәеит. Уҟәышыз амарџьа иахьа ианакәзаалакгьы аццакра умыхьын, иззымдыруа уакәым, аха иара усгьы аԥсҭазаара узеиҟарамтәыргьы, уи ахьӡала акы уҳәар ҟалоит, аха арраҿы аурыс иҳәашьа иҳәан еиԥш, исключается. Уаҟа аиаша уашьҭоуп. Ирҳәо ҟауҵалароуп. Арахь уҵаауазар, самое интересное, арахь уҵаауазар, ара Аԥсны иҟоу. Хьаас исымами нахьыжьыз. Зегь шыҟац иҟоуп. Ацәа ҳалашь ишыҟоу ихәлоит, ацәа ҳалашь ҳшыҟоу ишоит. Ҩык излаӡо в скобках анаажәлак, ԥыҭк ҳаахачахалоит, ҳабжьқәагь духоит. Аха нас афархь мцеиԥш ҳааихсыӷьуеит. Абылтәы, в кавычках горючее, иахьа ипроблеманы иҳамоу. Абылтәы иҳамоугьы абас еиҳарак баша иаабылуеит буксуя. Зылԥшҳәаа ҭбаау, ԥхьаҟатәи аԥеиԥш збоз ашәҟәыҩҩы инапы иҵыҵыз арҿиамҭақәа абиԥара ирзааигәоуп, аамҭа иашьашәалоуп, еснагь аԥхьаҩцәа имоуп. Ажәҵарақәа сынтәа имаацызт, иагхазу, раара мааицзу лыздырамызт. Адәныҟа ддәылҵны ашҭа днықәххит. Ашҭа ҭацәын, зхы еидкыланы, ихәаԥ-жәаԥуа еидгылаз аҳәарақәа рыда. Даахьаҳәны аҵәа дуқәа рымҵахь лҿыналхеит. Урҭ руакы амҵан игылаз атәарҭаҿы днатәеит. Дааӡырҩит. Аԥсаатәқәа руахсах бжьы шгац игон. Ани ҩынтә зыбжьы лаҳахьаз аԥсаатә аҳарҭа-сырҭа ыҟамызт. Уаҳа даҽа гәалашәаракгьы лҽамҭакәа, лшьамхқәа ааидырӷәӷәалан, аҳәызба амҿтәы хәы нықәылкын, лыхәда цқьа иҩҭырҳан, ирҭрысны аццышә иаҩызаз аҳәызба аԥынҵа наҿлырхеит. Аҵәаҵла даҵаԥшны илбоз ажәҩан иаҵәара иакәыршаны иҟаз аԥсҭҳәақәа амацәыс нарылҟьан, лыблақәа нҭыблааны ицеит. Уажәраанӡа лқьышә иқәыз амацәыс агьама иеиԥшуп ҳәа илԥхьаӡоз шыҵааз агәаҭара дахьӡеит. Нас инеимаҳан, зегьы аанҵәеит, ааԥынран, аха ажәҵарақәа маацызт, акәыкәу ҿнамҭыцызт. Уи реиԥшмызт аԥсрақәа раан, арҵәааҳәа аҳәса ирхылҩуаз аҳәҳәабжьқәа, ҿык-бзык иазышьҭымхыз, лдунеи иазымкуаз агәырҩа абжьы акәын уи. Ауаҩытәыҩса игәы ҭызшьаауа ахьаа иагәаҟашәан, акыр збахьоу, акыр заҳахьоу арҭ аҭыԥқәа ари еиԥш аҳәҳәабжь рмаҳацызт. Иқәаны илеиуазар, аӷба рӡсон, иԥшазар, амшын ҭганы ажәҩан иаҵанаҭәон, имцазар, аӡӷы цәырԥазшәа ажәҩан кылнаблаауан. Гәыкала иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит абас ибзианы, иԥшӡаны, ҭаацәашәала зегьы еиҿышәкыз, абри ахәылԥазы еиҿышәкыз азы. Иҭабуп, бзиара шәықәзаап. Иҭабуп, кан, иҭабуп. Уахьаҳзааз азыҳәа идуӡӡаны иҭабуп. Ихҳаркәшап Баграт Шьынқәба ашәҟәыҩҩы изикыз ацәаҳәақәа рыла. Иахьа аԥсуа проза аихьӡарақәа ртәы ҳзалацәажәом Алықьса Гогәуа ихьӡ мҳәакәа. Уи аамҭа кьаҿк иалагӡаны ҳлитература иалеигалеит ажәабжьқәа, аочеркқәа, аповестқәа, нас ароман. Иҿахәы нагӡаны иҳәартә еиԥш деибыҭоуп, бызшәалагьы деиқәшәоуп. Фаина Матуаԥҳа, Торник Амичба, Абаза канал азы.